Well, ta shoh jeeaghyn gollrish lioar symoil, nagh vel? Yeah, ta. Early Lake County, Ohio settlers voish Mannin. Cre... Shen kiart. Yeah, c'raad ren oo geddyn eh? Hooar mee yn duillag shoh ec lioarlann ayns Cleveland son, like, local history. Yeah, yeah. Yeah. As va mish shirrey stoo mychione, you know, my henn ayraghyn, yeah, aym's, agh ta ram stoo ayn mychione mooinjeryn elley. Yeah, yeah. No, t'eh feer symoil, as ta jalloo shoh, members of the Northern Ohio Manx Society celebration. Yeah. Cha nel eh, well, ta kuse jeu jeeaghyn Manninagh dy liooar, nagh vel? As yn dooinney shoh, Alan Kermode. So, yeah, shen my henn ayr. Yeah, my, yeah, yeah, feer vie. She yn dooinney shen yn dooinney s'jerree ayns my vooinjer va ruggit, yeah, ayns Mannin. So v'eh ruggit ayns Peel, Purt ny Hinshey, Shen kiart. Yeah, feer vie. So cre'n vlein haink eh dys America, vel fys ayd? Bunnys 1900. Yeah, okay, well, yeah. As row eh poosit? Row shoh... No, no, v'eh poosit rish ben Americaanagh. Right, so, yeah, tra v'eh, you know, feddyn boayl da. Yeah, yeah. As so t'eh feer vie, you know, just jeeaghyn er ooilley ny, yeah, you know, ny enmyn, you know, Manninagh gollrish Cayley, Callow, Casement as Crellin as yn lheid. As vel sorch dy ennym Manninagh elley ayns y lught-thie ayd? Well, yeah, er lhiam dy vel. So ta shenn naunt, yeah, as v'ee poosit rish dooinney enmyssit Teare. Well, yeah. As va my henn ayr poosit reesht lurg baase my warree, yeah, rish ben as yn sliennoo urree, va shen Quirk. Quirk. Okay, so but cha row oo toiggal dy row ny enmyn shen çheet veih Mannin derrey just, you know. Ec y traa shen, yeah, nish, yeah, ta mee toiggal, yeah, dy row ooilley my vooinjer, you know, ceau traa marish sleih elley, you know, yeah, Manninagh. Yeah, yeah, well, gura mie mooar ayd son shen. T'eh symoil gyn dooyt erbee, as, you know, as t'eh, yeah, t'eh feer symoil, just feddyn magh va ny Manninee, you know, cummal ayns America, as son yn chooid smoo goll dys boayl gollrish Cleveland. Yeah, yeah. Symoil, yeah, so gura mie mooar ayd. Yeah, in fact, gura mie ayd reesht. Good job.